Hên pâl kêng măng tơ, ta ntŭk par biăn, văch tơ văr pâl, kon sau. Ndơ game mê đê. Rvăt, hŏ ntô rvăt tơ. Ui, ndơ sâu ndach vêr vêr. Ơ, ueh, ndơ pâl ndơ rŭm ndơ. Kah nê ndơ pê nê đŏ. Drink, yê. Kah lah. Rê mâu dâng rvăt. Srat ueh răng yă. Rê mâu rvăt ăn tơ lăch. Ê, rvăt mâu breo. Srat breo. Ndơ srat nê ueh yă. Prai pring tê ueh. Mâu pê dăn prăk tê. Ntŭk kon sau nê rvăt sau breo yă. Rvăt ticket. Ăn du hao. Tăp ndô. Rvăt lăp a tŏ mê hŏ. Ơ, ƀă yă. Ơ, pơ tơ lah. Kơ ôp ta gĭt ba lăp, ba ăn lăp dơm ăn ta nau thôm bar bar nau. Măng i pâl i bŭm, bŭm đau ôh, đau bay tŭ. You pay ticket? You pay ticket? Ơ, pơ mê đa, ma pơ jun văt, ncho, pê tơi ncho. Hŏ, sau pâl ndach vêr vêr nơh, ăn. Kê sau ŭch ăp nôk nơh hŏ. Hŏ, sau ŭch nơh hŏ ƀăt. Ê, sau ndach. Sau rĕ krĕ, rĕ krĕ hŏ, sau pê hŏ. Hŏ, nê hên ri ncho lah, ncho mhô lah. Ê, ăp nuih mâp pa ncho, bơ tê. Ôi, số anh nhật tết chưa sao? Ơ, ntŭk pâl ncho kon se. Ê, ghét đêng nhé. Ngại kinh. Ngại kinh. Rồi, buông ngăn. Ntai rem buông kon se. Good job. So look, right now you get a hand prize over here. You win one more time, you get any prize if you guys wanna play again. Dor wah nang ito. Thank you, guys. Prize every single time, guys. Anybody else? Come on in, shoot the water guns, win a prize, guys. Come on over. Check it out, try it out. Water gun racing game, guys. Come on in. New players, and we start off the race. Come on over. Pâl kon se du. Ăp nau pâl kon se. Ăp thât kĭt ngăn pin ăp. Ê tŏ lăp. Mâu lah bar jêt, ba jêt tĭng nih ncho. Tŏ pâl kon se. Yơ lĕng srŭng hŏn ta. Ê, kê mi mâu bah, mâu ŭch ncho ngăn. Păng kê, ngăp ndu, ngăp. Ôh, lĕ ji bôk ji kơ nê sau mê. Ô, kon sau, ăm ăn hŏ. Ô, bah. Rlau rau kăt ji. Rlau rau kăt. Tĕk ngăch ngăn dơi, rvah ê dơi. Ba tĕk nih ba. Ơ, ba kon sen nar ba. Why, hello, girls. Nê pla rvăt dơi. Ba kon sen dŭt nar ba. Ba tĕk ăn. Dơ rvăt dơ ba bay nê. Ôi, ê tŏ, ê tŏ, tŭ srŭk ngăch ngăn ê tŏ. Rep, rep. Ê, nê, anh ơi, nê lah. So are you punished? Are you not allowed to have fun? You're like, "Woo, woo, woo, woo." All right, guys, here we go. You guys are gonna aim at that target the entire time. First one to the top. Are we ready? All good? Here we go. Race time. Go, go, go. All the way up to the top, guys. Ê, tơm bơ đao kuin mơ rvăt lah. Ê, tay ueh sa. Yeah, winner, winner, winner. I know, right? I know, right? So look, you get any of the large prizes, you win one more, you get any prize you want. Try it again one more time. The girls said they're not giving up like that. Welcome back, guys. Ơ, dơi lĕ. Tơi mâu măn măn. Pah minit jêt. Nama tê puin. Nama tê brik. Ba păn ar păn sang. Hi, happy girls. Ê, ô, păn. Ndơ kônh. Rup, rup. Rup du, rup. Tăm bol pe ta reng to. Bêng, bêng, tê ma păng ncho tay. Why, hello, girls. Is that for both? Oh, okay. Tơ tơ ma ncho tay bêng ni. Nhơm ăp lôch tơ, ê tê, ê hŭp, ê đah, đơng. Ê đah hŭp mrơm brơi. Tơ tơ ntăm ncho bê. I got you. I'll be right there. There we go. Thank you. Tơ tơ ntăm ncho bê. Take your turn. Bêng ăp ntơ tơ. All right, guys, no messing around. We have competition on the other side, okay? Is everybody ready? Ơ, yơh, pakê mây. All right, here we go. Are we ready? Set, go, go, go.